انہاں موٹرسائیکلاں نا کوئی ایکسیڈنٹ ہویا تے بہت ہی زور نال ہویا۔ اس نی تے ہیڈ میٹر سارا ترٹی گیا، تے سٹیئرنگ وی کافی ڈیمیج ہے، تے کچھ سٹ ایدک وی لگی ہے۔ تے باقی اس موٹرسائیکل نا تے کچھ رہیا ہی کونی ہے، چکا اس نا پورا ڈنگا ہوئی گیا۔ ہن اے موٹرسائیکل ایک جائی رہیا سی ہے اندری سائیڈ، اپنے گھر جائی رہیا سی، تاں دوسرے پاپا ادھروں آئی رہے سن ڈڈیال نی جانب۔ انہاں پاپے ہوراں کی منہ پر تھوڑی بہتی لگی ہے، انہاں پاپے ہوراں نی بالکل بچت ہوئی گیا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک ہور برینڈ نیو ولاگ کری تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی اچھے طریقے نال گزارنے ہوسو۔ گیٹوں نکلتے ہاں باہر تے نظر پئی ہے گلی وچ، تے پتہ چلنا ہے سپلائی نا پانی آیا ہویا ہے۔ کافی دیری نا پانی بگی رہیا سی، کوئی پتہ نہیں چلیا، تاں ہن پتہ لگا تاں وال بند کیتا ہے تاکہ پانی ضائع نہ ہوئے۔ تاں باقی ہے کہ گلی وی دھونی گئی ہے، اس وچ وی گند پیا رہنا، پتے اچھنے، ڈنگر اچھنے، گند کری جانے، تے چلو او ہے کہ پانی آیا ادھروں تاں اے کچھ نہ کچھ صاف ہوئی گئی ہے۔ ماشاءاللہ اج موسم کافی صاف ہے۔ گراں وی اساں کی نظر آئی رہیا صحیح صاف ستھرا کلیئرلی ہر ایک گھر۔ تے باقی ادھروں منگلا ڈیم تے اساں کی نظر ہی کونی آئی رہیا نا، ادھر تے دھند چھائی وی ہے۔ ایریا جو صاف ہے نا، او پاس نی ہے تے دور دھند ہی ہے۔ تے گیٹوں باہر نکلتے ہاں، ظاہر ہے ولاگ ہوئی گیا ساڑا سٹارٹ، ٹور ہوسی ہے، ہن پتہ نہیں کدھرے نا۔ او تساں ساڑے نال جڑے رہسو، پھر پتہ لگسی کہ اج اساں جلے کدھر ہاں۔ ماڑی نظر پئی ہے بیک سائیڈ پر موٹرسائیکلاں پر۔ انہاں موٹرسائیکلاں نا کوئی ایکسیڈنٹ ہویا تے بہت ہی زور نال ہویا۔ اس نی تے ہیڈ میٹر سارا ترٹی گیا، تے سٹیئرنگ وی کافی ڈیمیج ہے، تے کچھ سٹ ایدک وی لگی ہے۔ تے باقی اس موٹرسائیکل نا تے کچھ رہیا ہی کونی ہے، چکا اس نا پورا ڈنگا ہوئی گیا۔ ہن اے چکا نواں پیسی ہے، تے اے موٹرسائیکل اتھا کھلتے، ہیڈ وی اس نی ترٹی وی ہے، کوئی پتہ نہیں ہے اے موٹرسائیکل کس نے ہے۔ اے موٹرسائیکل اتھا کھیری نا ساڑے نال لگنا ہے، او جنا اتھا موجود کونی ہے، تاں اے موٹرسائیکل اساں کی اوپرا لگی رہیا ہے۔ ہن انہاں نی صورت حال پتہ نہیں کیا ہے، اس گلا نا اساں کونی پتہ، اے موٹرسائیکل ہن اتھے ہی بھجے یا کدھرے ہور بھجے۔ ماڑے خیال اے پاپا ہور ساڑے ادھروں اپروں چڑھے، تے اے پاپا ادھروں اچھنے ہوئے یا ادھروں جانے ہوئے۔ اس گلا نا کونی پتہ، اتھا اساں کسا کی پچھنے آں، کوئی معلومات دئی اوڑے تاں ٹھیک ہے، ظاہر ہے بندہ اوہا معلومات دئی سکنا جیڑا عین ٹائم پر موجود سی ہے۔ معلومات اساں کیتی ہے، پاپا ہور اساں کی اتھا ملے، انہاں بایا ہے کہ اے موٹرسائیکل ایک جائی رہیا سی ہے اندری سائیڈ، اپنے گھر جائی رہیا سی تاں دوسرے پاپا ہور ادھروں آئی رہے سن ڈڈیال نی جانب۔ تے موٹرسائیکل فیر ظاہر ہے، اے ڈائریکٹ اسی کی لگایا۔ اے تساں جھاکی کری رہے سو، کافی زور نال پرکار پیا ہے۔ تے اے ہے کہ موٹرسائیکل اس نا ہیڈ اور میٹر ترٹیا، تے باقی اے بریک وغیرہ ترٹی، تے انہاں پاپے ہوراں کی منہ پر تھوڑی بہتی لگی ہے۔ انہاں پاپے ہوراں نی بالکل بچت ہوئی گیا۔ ہن اے موٹرسائیکل اتھا کھلتے، ظاہر انہاں نا کم کاج ہوسی ہے، تے فیر اگے معاملات ہوسن۔ اے موٹرسائیکل اتھوں ہن جان کونی ہونے۔ کیا حال ہے؟ موٹرسائیکل پہ بہی رہے سو ملاقاتاں کرنا، بندہ موٹرسائیکل لئی جانا نیچے۔ السلام علیکم۔ سلام جناب۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے۔ ہور سناؤ؟ دعا، ٹھیک ٹھاک۔ ٹھیک ہے۔ شکر اللہ۔ جلے آں چکسواری۔ چکسواری کیا کرسو؟ چکسواری پھری اچھنا۔ ساڑی بنانے بنائی لو پہلے۔ ہن ویسے ہی نہ ملنا کتھے، ویڈیو ہی کوئی ملی گیا، ویسے ہی نہ ملنا کونی سی۔ بس باہر پورا تساں جانے کونی ہو۔ تے چکسواری جلے ہو، ہور کتھا جاں؟ ہور کتھا جاں؟ دسیا کرو کوئی عوام کی کوئی چنگی گل کوئی دسو۔ تکو دسی ہے، اپ ڈیٹ دسی ہے کھیری نی۔ ہن جلے آں چکسواری۔ کس نا ہویا ایکسیڈنٹ؟ اے پاپے، ایک اتھے رہی ہے تے ایک ہی اوپرا ہے۔ ہور سناؤ؟ ٹھیک ٹھاک۔ انگلینڈ ٹھیک سی نا؟ دعا کری جاگا۔ ٹھیک نے؟ ہاں، ٹھیک ہے۔ باقی موٹرسائیکل کافی زیادہ ڈیمیج ہوئے، جیسا کہ تساں موٹرسائیکل تکی سکنے ہو، اس نا وی کافی زیادہ نقصان ہویا ہے۔ میں تساں کی ایہہ آکھساں کہ جسا وی تساں روڈا پہ ہونا احتیاط کرو ہے، کسا ٹائم وی بندہ اگوں پچھوں آئی سکنا ہے۔ جسا وی تساں راہ پار ہونا، اگے پچھے تکی سنی تے جاؤ ہے، اس طرح نہ جاؤ ہے۔ اج کل ویسے وی جڑے حادثے ہونے ہیں نا، انہاں وچ بچنا کچھ وی نہیں ہے۔ اے اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے کہ اے پاپے سکھے سنے بچی گئے، تھوڑا جہا نقصان ہویا نے۔ باقی اللہ نا لکھ لکھ شکر ہے، اے پاپے سکھے سنے بچی گئے۔ تھوڑا بہتا موٹرسائیکلاں نا نقصان ہویا، چلو او ٹھیک ہوئی جاسن ہے، او ریکور ہوئی جاسن ہے۔ اگر بندے نا نقصان ہوئی جانا تاں او کدا وی نہیں پورا ہونا ہے۔ پھر اساں پہنچی آئے سچیاں لوکاں نے گرائیں، تے سچیاں لوکاں نی شخصیت ساڑے نال، اے کس طرح ہوئی سکنا ہے؟ انہاں نے گھر اساں آئے آں تے باہر انہاں بکریاں واسطے بندوبست کیتا ہے، گرائیں محلے نی بکریاں نی تاں میں موجاں ہوئی گئیاں، امب وی کھاسن، امرود وی کھاسن، تے انگور وی کھاسن، تے آڑو وی کھاسن، ہر ایک ورائٹی انہاں کی ملی رہی ہے، پر ملی پتراں وچ ہی رہی ہے، فروٹاں ہی نہیں انہاں ملی رہی ہے۔ کہ خدمت کریا کرو انہاں نی۔ تے ہور کتنی کراں، کتنی؟ ہور کوئی ورائٹی دیو نے، کوئی چنگی جئی ورائٹی دیو نے۔ امب کھا لیا، آڑو کھا لیا، لکاٹ کھا لیا۔ شکریہ ادا کیتا نے؟ کونی کیتا؟ تے فیر انہاں لنگھاؤ ادھر بنی سائیڈ۔ اگے جائی تے پھلائیاں شلائیاں کھانا ہے، اس قابل نہیں ہے۔ آئی گئے ہو باہر؟ میں ہاں لکھ رہی شاہ باہر، دھپ تھوڑی گھٹی گئی نا۔ ہاں، گھنٹے بعد باہر نکلتے ہو، بندہ ٹائم نال نکلی اچھنا۔ تیار ہوئی کتھا نکلے او، اس وقت کوئی بوٹے کنے۔ میں کریم لائی تے اساں ساری گلی کی ہے، دھپے چ ہی۔ اساں نی کریم او تے نہیں جڑی سامان لانا 6 6 گھنٹے کرنی نہیں۔ ہاں۔ ساڑی کریماں ویسے آلیاں نا، فٹافٹ لائیاں، فٹافٹ دھپ لگی تے گئیاں۔ او سب لئی جانی ہے۔ لئی جانی ہے۔ اساں کریم ایک لمبر رکھی ہوئی۔ تے باقی کدھر تیاری اج؟ باقی تیاری اج اساں پارے علاقے، لوک بھین بھرا ہوراں کنے، روز سامان چوک، سامان چوک، اج اساں کیا جلو تے باہر نکلی تے اساں ڈیمو جلے پار۔ پارے علاقے جلے، لمبا سفر ہے۔ ہاں، اج اساں نکلتے ہیں جی سویلے سویلے، ٹیمے نال جلنے ہیں تاکہ ٹیمے نال اساں مڑی اچھاں۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے جی ڈڈیال سٹی۔ ڈڈیال سٹی ساں رش نی صورت حال چیک کری کنو کہ اج رش کتنا زیادہ ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ اے ساں تکو نا، اوئے ہوئے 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 ہوئے، بندہ رار پار ہی بڑیاں مشکلاں نال ہوئی رہیا، اتنا زیادہ رش ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں قصر یونس میرج ہال ڈڈیال، بہت ہی فیمس ہال ہے۔ ہر بندے نی خواہش یہ ہونی ہے کہ ساڑی شادی اتھے ہی ہوئے۔ اج بھی کسے نی شادی آیا، پر کلیاں کلیاں ہی ہے۔ اساں کی بالکل انہاں سدیا ہی نہیں ہے، انوائٹ بھی نہیں کیتا ہے۔ ہن کیا اساں جائیں اتھے؟ اساں ہن جانا اگے ہی ہے۔ بہت ہی افسوس ہے۔ ہائے۔ بریک ساڑی اچھی تے لگی ہے پلاک پلا، پچھا جئے ساں ویڈیو وچ دیکھیا سی نا کہ پل کافی زیادہ ڈیمیج ہویا، سیفٹی وال جڑی ہے نا او ساری ترٹی گئی ہے۔ او پارلی سائیڈ تساں کی او نظر آئی رہی ہوسی ہے، پوری سیفٹی وال ٹہی گئی ہے۔ اے تاں پچھلے دن ٹھٹھی سی ہے، تے اگے او تاں وی سیفٹی وال سی، او وی اتھوں ہی ترٹی آ۔ تاں عوام جیڑھی اتھوں نکلی نا، او بڑے آرام سکون نال نکلی۔ اتھے تاں اپر عوام بالکل جانی ہی کوئی نہ۔ اگے لتاں کمنیاں سن، تاں ہن تاں ملو لتاں کمنیاں نا، ہن تاں سیفٹی وال رہی کوئی نی ہے، تاں او تاں لمی پئی وی ہے، نیچے گئی وی ہے۔ ہن اس سائیڈ سیفٹی وال اکی دکی رہی گئی ہے، تاں پرلی سائیڈ تھوڑی بہتی ہے، او وی بھری وی ہے، پرانی ہوئی وی ہے۔ پیپ اس نے سارے ترٹی گئے تے دیواراں جڑیاں ہے اس نے، پلر ہے اس نا، او سارے ڈیمیج ہوئے۔ عوام اتھوں جڑی گڈیاں لئی جانی ہے، او دوروں ننگی تے جانی ہے، تے جے پیدل جاسی ہے، تے او ساں کی پتہ ہی ہے پھر مطلب دوروں ننگسی ہے، او کول تاں اچھا ہی نہیں گیا۔ ویسے بھی اساں یہ آخنے ہیں کہ تساں اتھا احتیاط کرو ہے، دوروں ننگو، اس نے کول بالکل ہی نہ اچھو ہے۔ خیر، اگر ساں اس نے کول اچھو ہے، تے ساں نیچے ہی جاسو ہے۔ گڈی ٹرالی سا ننگنا، تے اے پل ہلنا ہے۔ او کس طرح ہلنا؟ ہن گڈی اتھوں نکی جئی گئی ہے، تاں او ہلی رہیا سی۔ اے تکو جی، ادھروں ٹرک آئی رہیا، تاں اے پل پورا ہلی رہیا۔ اے پیپ ساں کی نظر آئی رہے ہوسن۔ اس ٹرکے دی وجہ سوں اے سارا پل ہلی رہیا، وائبریٹ کری رہیا۔ ویسے اس نا پتہ نہیں چلن گیا۔ اے لو جی، اے پیپ ویکھے سو۔ اے پلر دیکھو ہے، اے ہلی رہے۔ او ٹرک گیا، ظاہر ہے او لوڈر سی، وزن اس نا زیادہ سی، جس نی وجہ سوں اے سارا پل ہلی رہیا، پیپ ہلی رہے، سیفٹی وال ہلی رہی ہے۔ جے سیفٹی وال ہے سی، اس ویلے خطرہ لگنا سی، تاں ہن تاں معلوم ہے، اے خطرے والی گھنٹی ہوئی گئی ہے۔ ہن پچھوں ایک ہور گڈی لگی سی ہائی، او وی ظاہر ہے اتھوں لنگسی، تاں پل پھر ہلسی ہے۔ گڈیاں آئی رہیاں، تاں پل میں فل چھوٹے کھانا، تے اس وجہ سوں میں وی اپروں لئی آیا۔ آخیا اے نہ ہوئے نیچے ہی لگے جاں۔ تے باقی منگلا ڈیم فل لیول پر گیا ہویا، عوام اتھا کری رہی اے انجوائے، مچھیاں وغیرہ پوڑی رہی اے۔ او تاں بن وی پاپا لگے، مچھیاں پوڑی رہے، کنڈی انہاں سٹی وی ہے۔ تے پرلی سائیڈ او تاں فیر عوام لگی وی ہے سروڑی، او وی اتھا مچھیاں پوڑی رہے تے ٹائم پاس کری رہے۔ پلاک پلا سوں اساں نکلی تاں آئی گئے ہاں جی حمید آباد کالونی۔ اتھا وی کافی زیادہ رش ہے۔ اے بازار امپروو ہوئی رہیا، بدھی رہیا، کیاں کہ اے چکسواری نا دل ہے۔ اتھی عوام ہوئی تاں اگے جانی ہے چکسواری۔ اے چوک ہے، چکسواری چوک۔ جتھوں میرپور بندہ جائی سکنا، اتھوں چکسواری جائی سکنا۔ تاں کالونی نسو نکلی تاں اساں اگے آئے ہاں چکسواری بازارا دی سائیڈ۔ تاں سامنے ہی اساں کی پیارا کوسٹر نظر آیا جی۔ اے وی جائی رہیا میرپور، جہلم، لاہور۔ چکسواری بازارے چ جمپ کافی زیادہ ہے۔ ہائے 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 ہائے۔ اے وی آخنا ہے کہ گیئر کڈی یارو۔ تے باقی ماشاءاللہ چکسواری بازارا نیاں ساں رونقاں چیک کرو ہے۔ کافی زیادہ رش ہے چکسواری بازارے چ۔ عوام آئی رہی ہے کافی دوروں دوروں شاپنگ اتھا کرنے واسطے۔ ظاہر ہے مانچسٹر ہے نا، مانچسٹر ہی رش نہ ہوسی ہے تاں کتھے ہوسی ہے؟ اتھا ہے کہ اکا دکا رش ہے، پر چکسواری بازارے چلے جاؤ اگے، اتھا زیادہ رش ہے۔ زیادہ اتھا عوام اچھنی ہے شاپنگ کرنے واسطے، کپڑے چیلے کنی ہے، جتیاں کنی ہے، برتن کنی ہے۔ اے مین شہر چکسواری ہے۔ اتھا ساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے، تاں عوام وی کافی زیادہ شاپنگ کرنے آلی۔ یو کے سوں عوام اتھا آئی وی ہے شاپنگ کرنے واسطے۔ چیک کرو ماشاءاللہ چکسواری بازار نیاں رونقاں، اے پرانیاں یاداں۔ ہائے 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 ہائے۔ بہت ہی زیادہ رش ہے جی، بہت ہی زیادہ رش۔ اگے روپیال ہوٹل سا ہن جانا ہے کھبے ہتھا پر۔ سواری والے ہو، میں لو یو ہو گیا۔ کیا حال ہے؟ اے کہ پاپا اور نکلتے ہیں جی۔ ماشاءاللہ، بازاراں نیاں رونقاں ویکھو جی، دکاناں دیکھو ہے، ہر ایک چیز ساں کی اتھوں ملی سکنی ہے چکسواری بازار سوں۔ چکسواری بازار سوں اساں نکلی تاں اگے آئی گئے ہاں پنیام روڈے پر۔ اتھا ایک اسکول کہ کالج ہے، باقی ادھر ٹینکی ہے، تاں اگے ساں آپو تکی کروایا کہ اساں کدھر جائی رہے ہاں۔ ماشاءاللہ، پرانیاں یاداں ہی ہیں اتھا، پرانے پرانے اساں کی گھر نظر آئی رہے، بہت ہی پیارا ماحول ہے۔ چکسواری سوں نکلتے ہیں تاں اساں آئی گئے ہاں ڈیم نے ایریے چ، اور ساں یہ جگہ تکی تاں اندازہ بھی ہوئی گیا ہوسی کہ اساں کتھا اس ویلے موجود ہاں۔ جی بالکل، اس ویلے اساں موجود ہاں پنیام ڈیم نے ایریے چ۔ اے پار ساں کی ماشاءاللہ اس دور نیاں بہت ہی پیاریاں مسجداں نظر آئی رہیاں ہوسن، گھر نظر آئی رہے ہوسن۔ اے بہت ہی تگڑا گراں ہونا سی پنیام نا۔ انہاں مسجداں سوں، انہاں گھراں سوں یہ اندازہ ہونا ہے کہ پنیام گاؤں نیاں ڈھوکاں بہت ہی زیادہ سن، کیاں کہ مسجداں اساں چیک کری رہے ہاں، تھوڑے تھوڑے فاصلے پر کافی زیادہ مسجداں ہیاں۔ تے ظاہر ہے تساں پتہ ہی ہے کہ ہر ڈھوکے نی، ہر گرائیں نی مسجد اپنی ہونی ہے۔ تے اتھے اساں جیہڑیاں مسجداں چیک کیتیاں نا، ڈیم نے ایریے چ خالی 15 سوں 20 مسجداں چیک کری رہے ہاں۔ تے اتھوں پتہ لگنا کہ اس نیاں ڈھوکاں وی جیہڑیاں ہیاں سن نا، او وی کافی زیادہ سن۔ اے چکسواری نا بہت ہی خوبصورت گاؤں ہے۔ اج اساں آئے ساں چکسواری، تے میں جانیاں جانیاں تساں کی پنیام نی اپڈیٹ دئی اوڑاں کہ پنیام اس ویلے بالکل منگلا ڈیم وچ ڈبیا ہویا ہے۔ پنیام نا کوئی اکا دکا وی گھر بچیا کوئی نی، تے باقی اس ویلے اساں ڈیکے پر موجود ہاں۔ اے روڈ اگے جانی ہے چکسواری اور ادھروں جانی ہے اگے ہرنو۔ اے ہے پنیام نا ایریا، تے پنیام نا ایریا نہ پارلا بچیا نہ رارلا بچیا، تے بالکل اے سارا منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اے اپڈیٹ سی پنیام نی، منگلا ڈیم سوں متاثرہ علاقہ ہے اے۔ کوئی اکا دکا وی اس وچ گھر بچنا کونی ہے، سارے گھر ڈیمیج ہے۔ کوئی سرے آلے گھر بچنے ہون تاں باقی اساں کی اتھا کوئی گھر نظر ایسا کونی آیا جیہڑا اس منگلا ڈیم نے پانیاں سوں باہر ہویا۔ تاں باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا۔ بہت جلد ساڑی خدمت اچ نویں ویڈیو حاضر ہوساں، تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔